Tingwang gu lungsabo peng gasuniu thainai chiujiu Vacation Bible School gu katipao chiujiu kabammai, mai hinatu chiujiu Tingwang jeng gasuniu adao khai-e. Vacation Bible School ga chiujiu naliu chungu chiu namaitu katikhai raleng, namai leng jeng gasuniu chiujiu pawan rai padlujiu, naliu gu pawan si maza makjiu, namai leng jeng gasuniu kati lung katikhai bi nibo lungchun bamjiu, Tingwang gu ladkeng, maksai Tingwang gu chamkeng haisi pijiu namaitu sikhai ni kabambo, naliu khuga lung, naliu lungchun ga kabam majeng gasuniu chiujiu, thonkiu-e chiubo si di dintao khai-e. Tuhoi churches kakeng ga Vacation Bible School gu pakeng simakjiu, khatdi church khat gu ministry ga Vacation Bible School haise waleng cham makjiu kabambo churches kakeng ga bamme. Chiudi Vacation Bible School tu para thiujiu church gu ministry ga titen thiukhaibo phumling haise, tuhoi aliu Vacation Bible School bambo church khatdi bamdai makbo church haise chabonmai gu karingting, maksai church mawi khangbo pagu ding kadajiu phui kadabo tingga, Vacation Bible School bam khang mibo churches haise kakeng ga chabonmai di lungkhang mating ga, youth gu bidi, women gu bidi, men gu bidi, chiujiu leaders gu wimai chiujiu church gu ministry dungkha khatjiu kabambo keng ngao-e. Vacation Bible School haise para kathiubo khat chiujiu kabam majeng gasuniu thainai aliu VBS gu katipao maidung kangmai, aliu di haiga VBS gu paramba khatdi VBS gu pasiu kathiubo, the importance of VBS, VBS gu para kathiubo haise aliu kangmai di si mawi raleng, sisan raleng di pageng bamme chiubo si dintao khai ni-e. Siroi na makjiu di briefing, VBS gu aims, VBS gu machun khatdi VBS niu kam kabam, VBS tadkiujiu kabambo si church gu ministry ga khatdi namai lengdi pageng kabambo, church gu ministry lengdi pageng kabambo para kathiubo khat thiujiu bamme. Sijeng gasuniu tuhoi VBS gu para kathiubo, pasiu kathiubo lam khatga di aliu kangmai chiujiu phui ncham raleng jeng gasuniu thainai teachers orientation, vacation teachers orientation ga chiujiu aliu kangmai subject thiujiu chiujiu di khaijiu bamme. Atu mai hina sikam bamsu ta lakge, chiujiu anjaniu anambo niumai, chiujiu tuhoi mission coordinator, chiujiu tuhoi LNBA ga mission coordinator chiujiu tingkum 10, chiujiu tuhoi mission ga chiujiu changam kamjiu missionaries evangelist, para chiujiu tuhoi outreach gu mission ga chiujiu aliu Liangmai di, tuhoi aliu LNBA churches hina di chiujiu mission lungchun bamjiu, maksai hiuna khum khai kanibo lungchun si bamjiu chiu tuhoi kakeng ga local church maidung kangmai din kha khatjiu tuhoi LNBA gu mission department hang gasuniu di chiujiu tuhoi missionaries evangelist chamai kai khat di sum kai khat madai haise chiujiu langpad khaijiu bam mane. Outreach gu mission kamjiu bam tadi, aliu kangmai, aliu gu local church ga haise di aliu kangmai, namaidung kangmai, church ga mui khangra maidung kangmai di aliu kangmai taliubo ngam haise di chiujiu kamkhai raleng jeng gasuniu, haibo gu the importance of VBS, khatdi briefing of VBS aim gu subject haise chiujiu khailan khaijiu bamme. Aliuniu what is VBS chiusira aliu mai hina sikam bamsu ta lakge. VBS sibo haise nde tulo, aliuniu makum mating aliuniu own, aliu gu definition aliuniu chiujiu kampad khaijiu aliu kangmai di maning bamsu ta lakge. Chiudi para kathiubo haise Jesu Khrista niu namaidung kangmai khatdi chabon maidung kangmai di pijiu pagu wangdi ga pijiu mazang wang khaibo, khatdi pijiu namaidung kangmai chabon gasuniu, chabon gu karingting gasuniu chiujiu pijiu Tingwang gu kawicham katikhaijiu, pijiu Tingwang gu ladli katikhaibo haise para kathiubo khatle. Sibo haise tuhoi pakeng khaiga free-bo tingga, a school conducted during a vacation period, chia. Vacation wan-ga, summer break wan-ga, maksai June suti, aliu kangmai khuga aliuniu tuhoi June, July wangbo tingga chiujiu school hina suti pabo tingga church dung kangmai niu Vacation Bible School chiujiu paliuniu pawan church niu organize thiulujiu chiujiu kamkhaijiu kabambo kengga bamme. Si kumbo wan-ga haise chiujiu namaidung kangmaitu pijiu Bible, Tingwang gu ladkeng, Tingwang gu kamajibo si, chapra sisibo gu machun si khailujiu pijiu namaidung kangmai chiujiu katikhai-e. Pawan kakengga namai vacation pasubo tingga, school gasuniu paliu suti pabo tingga, kakengga paliu kiga wanglujiu nori ponlujiu manam hangga tan hakhai nibo, siroi namajiudi TV phui mahakhai nibo, mathin mahakhai nibo pawan kakengga bamme. Siniu haikumbo wan-ga haise chiujiu paliu kangmai tudi Christian gu ministry khatga, Christian gu ngamkam kadibo khat thiujiu paliu tudi pijiu haikumbo wan-ga haise Tingwang gu ladlui katikhai sanbo pijiu, school ga kabambo wan kumjiu paliu kangmai tudi wangjiu Tingwang gu ladlui se nsuan pung 7 maksai nsuan pung 9ga haosai Chawan pung nia chiujiu pawan haise chiujiu rekhailujiu, nahmaleng kamkhaibo tingga, nahmaleng kagengbo, church gu ministry lengdi kagengbo, kengga kabam jeng gasuniu chiujiu VBS se tuhoi para kathiubo khat chiujiu, chiujiu aliu kangmai kamraleng church gu ministry ga chiujiu kamraleng pageng bamme. VBS gu aim, VBS gu machun niu para thiubo haisira "Teach them" is the motto of VBS wo. VBS gu paliutu katikhai bilo, maksai nahmaidung kangmaitu katikhai bilo, chiubo gu haisiniu paliu VBS gu motto. Tingwang gu ladkeng ga phui, the Lord commissioned his people to teach that they may be perfect, thoroughly equipped for every good work. 2 Timothy 3:16-17 ga dinga bamluse, nahmaidung kangmaitu Tingwang gu ladkeng haise katikhai bilo. Katikhai bi-e sai, paliu kangmainiu sibo kamajibo gu ladkeng si silujiu, paliu kangmainiu lungkhangbo tingga paliuniu npui kawiboga, majiboga, paliutu chiujiu ladinjiu, paliutu thin matitjiu, achiujiu lunglu gu-e. Sijeng gasuniu, paliu nahbo chabonmaidung kangmai, paliu wa nujiu kabambo wan-ga, wa maning sibo wan-ga, maksai wa siwibo wan-ga haise chiujiu Tingwang gu kamajibo gu ladkeng se chiujiu katikhai bilo chiubo si para Tingwang gu machun khatle. VBS aim for the children. Nahmaleng VBS bamkhaibo gu pakeng niu sira to bring children to Christ. Nahmaidung kangmaitu Khrista ga phungwang khaijiu. Khrista ga nahmaidung kangmai, tuhoi kalungni din kamibo kumjiu, nahmaidung kangmai haise, paliu nahjiu kabambo wan-ga, wa siwibo wan-ga, Tingwang gu ladkeng katikhai-e sai chiujiu paliu kangmai tingkhang matingga, paliutu roina chiujiu katinjiu, Christian mai gu lunlung kuibo kakengga chiujiu Tingwang tu sijiu lung kalubo karingting haise aliu keng jing ngao-e. Paul niu dinbo-e, nah gasuniu Tingwang gu masanbo charao haise silubo siniu, tingkhang matingga, maksai pijiu Jesu Khrista lamphanga masanjiu pisikhaijiu paliu gu malum si matitjiu chiujiu nahmaidung kangmai haise lunglu-e. Sijeng gasuniu, nah gasuniu pijiu chiujiu Tingwang gu ladlui katikhaijiu pijiu Khrista tu pisikhaijiu. Hoi kakengga, maira maidi ga, Christian mai kahabo namga, vacation bamdai kamakbo, churches ga phuibo tingga chiujiu, haikumbo haise nahmaidung kangmai Jesu Khrista delo, Jesu Khrista saolo chiubo si kamakbo di kengga bamme. Niaboga sara pijiu nahmaidung kangmai Tingwang gu ladlui haise pisikhaibo. Kakengga haise chamai sangsa haisiniu Vacation Bible School bamlu bajeng gasuniu paliu kangmai Tingwang gu ladlui simibo, Tingwang gu ladlui kenibo, Tingwang gu ladlui haise pui machang naga chiujiu paliu simibo si chiujiu nahmai khungga paliu lungchun ga bamme. Tuhoi, din matingga, aliu mission field kum tingga, maksai non-Christian mai kum tingga nai Vacation Bible School bamkhaibo tingga, paliu pupima non-Christian thiu bamdi nahmaidung kangmai Tingwang gu ladlui hachiu katikhai tingga, Tingwang gu ladlui si mahenjiu sinibo panibo paliu lungchun ga chiu kengga bamme. Nahmaidung kangmaitu pijiu Tingwang gu ladlui pisikhaibo. Siroi namajiu to train them in Christian living. Christian maina khat chiujiu lungrabo gu lunlung, lungkhang matingga, non-Christian mana kumjiu, tuhoi chiu mangiujiu, sa mangiujiu, lung mangao makjiu chiujiu paliu gu khai riniu kasasa ma, chiujiu lungkhai kami maidi keng bamme. Ni haikumbo gu lunlung ga pi lungkhai mara na gasu ni pijiu Tingwang gu ladkeng haise. Maksai Christian mai khat thiujiu lungrabo lunlung haise chiujiu paliutu katikhai bam. Siroi na makjiudi to encourage them to the active in the life of the church. Church gu ministry ga chiujiu pijiu, church gu ministry Christian mana khat chiujiu church khat ga paliu ten changam thiurabo. Wai paliuniu local church gu activities ga, local church khat ga kamlum khaibo. Vacation Bible School kumbo ha, siroi na makjiudi Sunday School kumbo habo gu church si phuijiu lo. Wadi church gu activities di habo. Paliu khuga devotion wan ga di namai chalui chiukhai ni lungchun si pata mi. Namai skit kamkhai ni lungchun pata. Church si chiujiu tham kaphiak chiujiu local church kakeng abam siniu haikumbo Vacation Bible School kamkhaibo tingga, namaidung kangmai lo chiujiu Tingwang gu ladlui katiga pijiu paliutu Tingwang gu nchang din thiu gaijiu, paliu kangmai, adu Tingwang gu ladlui siniu gu ngamkam haisi chiujiu kengga paliu leng kagengbo si achiujiu bammai. To encourage them to witness. Haisi di para kathiubo khatle, VBS kamkhaibo jeng gasuniu, VBS lungki ga teng kalubo si kalubo si wangjiu paliu kiki khun ga, paliu puipiu makhu ga, paliuniu si kalubo, paliuniu din kalubo, chiu kalubo, nking kalubo gu ladkeng si chiujiu wangjiu kamkhaibo. Maksai paliuniu Tingwang gu ladkeng chiu kalubo si pijiu paliu kangmai khuga nchang din thiukhaibo. Maksai pao chali khailanbo, witness nchang din thiukhai kalanbo sidi chiujiu namai leng kengga pui kuibo si. Tingkhang matingga nachiujiu i agu malum si maidung kangmai khuga chiujiu nchang din thiuralo, witness thiuralo. Chiu Tingwang gu ladkeng siniu chiujiu maikhu paokhairalo. Chiubo sidi kengga paliugu karing tingga sisan kalubo di bambo-e. Tuhoi dane kakabo piu mai khangkhan niu haichiudi din. Eh, niu Liangmai tuhoi tingkum 100 pasan Christian thiukhang mine chiulo. Local church ga evangelist ne jiu bamlo chiudi, maidi hai chiu. Chiu sisi nde kam gasuniu aliu kangmai tuhoi tingkum 70, 80, 100 Christian thiukhang mandadi, evangelism ga witness ga aliu Tingwang tu malum kalubo si, maikhuga pao chali parabo si, kum chang kumjiu kabambo si, haikumbo na gasuniu, chiujiu tengkhai kamakbo jeng gasuniu, aliu puipi mai haikumbo gu wa si kamakbo jeng gasuniu, chiujiu tuhoi katang aliu haisi evangelism ngamga chiujiu paralyze chiujiu bamme. Siroi na makjiudi to challenge them for missions. Ya. Tingwang gu kawicham, Tingwang gu nchang din thiukhaibo haisiniu, pijiu namaidung kangmaitu pijiu, paliuniu chiu kalubo, maksai paliuniu si kalubo si, wadao khatdi Tingwang gu ladlui chiumdai kamakmai lungjiu kabam maidung kangmai khuga chiujiu Tingwang gu nchang din thiukhai raleng, chiujiu pawan kawibo si, pijiu namai raleng, kengga kagengbo haisi, chiujiu bamme. How VBS benefits the church. Chiu church maileng Vacation Bible School bamkhaiboga nde kagengbo bamma haisi. Kagengbo haisi kengga bamme, aliu din kam lakge. Chiudi kagengbo haisi, aliuniu khatnia, aliuniu makumtao suibo sira, aliuniu phuibo tingga, build the Sunday school. Chiu Sunday school haise, Vacation Bible School bamkhai mibo church ga haise Sunday school di mui bammi rabo. Chiu Sunday school haise, the Sunday school strength increased after VBS is held in the churches. VBS bamkhai mibo phumling ga haise Sunday school manadung kangmaidi achiu jeng kiu khang rabo. Palamra, paliu kangmai kalu Vacation Bible School bamkhai mibo tingga Tingwang gu ladlui kati paliu chunga chalui thiu, dance kam, chiujiu paliu kamkhai mibo tingga Sunday school ga paliu kangmai khuga wangga chiujiu Tingwang gu ladlui sikhai kanibo si chiujiu paliutu kachu khaibo khat. Siroi na makjiudi new teachers are available for Sunday school teaching chiu. Church ga Sunday school ga haisidi teachers katipaodung kangmaidi nkiu khang rabo. Ya. Thaikum Sunday school, thaikum senior ga kabam maidung kangmai se, chiujiu others ga khang matingga, paliu kangmai sibosai senior khanglan matingga, chiujiu paliu kangmai se namai beginner maidung kangmai wang kati, milan primary maidung kati, milan chiu, Sunday school manadung kangmai se, chiujiu katipaodung kangmai se, chiujiu kengga nkiu khang ma. Paliu leng Sunday school gu teachers mai leng, siroi na makjiudi student mai leng, paliu gu, Tingwang khuga paliuniu, yes, tadngu san khaibo. Ya. Tingwang tu paliu kangmai khuga namai leng jeng gasuniu Bible king khaibo tingga, chara cham king khaibo tingga, are king khaibo tingga, chiujiu paliu leng kakeng ga Tingwang gu ladlui di sisan kalubo si katipaomai khuga di haichiujiu bamme. Chiujiu tuhoi youth mai, chabon mai, kakeng ga, Vacation Bible School bam kalubo jeng gasuniu, tuhoi paliu tingkhang mating ga Tingwang gu ladlui sinijiu, maksai Tingwang gu ladlui paliu lungchun ga raokhai kamibo, chiukhai kamibo, sikhai kamibo lungchun haise bamjiu chiu. Tingkhang mating ga tuhoi kakeng, kasia maidung kangmai pastor kamjiu kabambo, kasia maidung kangmai deacon kamjiu kabambo. Ya. Haikumbo haise keng ga tuhoi local church ga testimony kengjiu bamme. I na ga Sunday school, Vacation Bible School bamkhai gasuniu, Tingwang khuga i lukhai rijiu tuhoi katang Tingwang ten sijiu bamkhai, chiujiu jam din chiumai din kadi, chiujiu kengjiu bamme. Siniu church gu ngamkam ga di keng ga haichiujiu bamme. Siroi na makjiu puipiu maidung kangmai di chara kiwang dai ma, Tingwang tu si ma, chiujiu lungbam tadi namaidung kangmai, panamaidung kangmai niu Vacation Bible School bam mating ga, wangjiu pulpit ga, maksai stage ga khanglujiu Bible recitation kam, maksai, memory verse kem, siroi na makjiu di chalui thiukhai, chalin ningkhai chiubo tingga chiujiu Tingwang tu sibo makbo puipiu lungchun di chiujiu kampang khaijiu. Niatao khai, ai, anamaidung kangmai di, haichiujiu Tingwang tu thonjiu kabam ma chiujiu paliu chunga lukkhai lujiu chiujiu paliu Tingwang khuga malan wang maidung kangmai di haichiujiu kengjiu bamme. Chiujiu paliu kangmai niu tuhoi, namaidung kangmai tu Vacation Bible School chiujiu katikhaibo gasuniu tuhoi non-Christian mai khuga di tuhoi, di mating ga aliu tuhoi mission field ga. Mission field ga haise Christian mai di bamme, non-Christian maidung kangmai di bamme kasia. Chiubo tingga paliu puipiu tu mengjiu, Tingwang gu ladlui kati raleng, maksai din raleng, pawan daota kamibo tingga chiu namaidung kangmai tu, uku wanglujiu pijiu Sunday school gasuniu, Vacation Bible School gasuniu chiu namaidung kangmai evangelism gu kawibo haise kengna ga di, chiujiu dao si di bamme. Chiujiu paliu leng jeng gasuniu, paliu duan jeng gasuniu chiu non-Christian mai kakhiu khun ga di tadpadjiu chiujiu Tingwang gu jang din thiubo, maksai Tingwang gu ladlui din chili ga pawan kawibo si di chiujiu kengga daojiu chiujiu non-Christian mai di kangmai di Christian thiu kamibo chara cham si chiujiu kengjiu ga bamme. Chiu sai tuhoira aliu Vacation Bible School haise bambo se pageng bamme, siroi na makjiu di bamkhaibo siniu church leng di, namai leng di chiujiu puibo kengna bamme chiubo si aliu kangmai sine. Chiusira Vacation Bible School bam sura leng jeng gasuniu, VBS kam raleng marang subo haise, planning thiu subo haise, planning committee bamra pageng bamme, superintendent bamra pageng bamme, treasurer bamra pageng bamme, secretary bamra pageng bamme, director bamra pageng bamme, Sunday school teachers katipaodung kangmai bamra pageng bamme. Tuhoi aliu kangmai kengna ga superintendent panai director roi na kabam maidung kangmai chiujiu vacation bam mating kengna bamme. Siniu aliu daolu within haikumbo planning committee, superintendent, treasurer, secretary, director, maksai tamtam masi aliu kangmai khailujiu chiujiu Vacation Bible School si kamkhai raleng pageng bamme. Aliu phuibo tingga superintendent, superintendent haise saokum mainiu kam suilo. Church kaiga local pastor maksai tuhoi VBS ga palung chun kakum ngun mai ya. Pagu interest kabam maidung kangmai niu chiujiu superintendent ngam haise kam sira chiujiu VBS se palun wijiu kam kalu se kengga bamme. Sijeng gasuniu Vacation Bible School ga superintendent khatniu chiujiu kam ralo sira supervise the overall plan of VBS. VBS ga kam surabo, ten surabo, thiu surabo hina se paniu chiujiu supervise sijiu, wa hina se chiujiu mobilize sijiu pa haisiniu chiujiu changam kan ra ye. Paniu VBS gu leaders maidung kangmai kati post de mai hina de encourage pijiu, haichiu kam rabo-e, chiu tan rabo-e chiujiu, kachu khaijiu, kagao khaijiu chiujiu pa haise changam kan ra ye. Vacation Bible School gu certificate ga de pagu signature leng pahang ga di bam rabo-e, de pa chiujiu Sunday school gu teachers gu certificate, director gu certificate, maksai student gu certificate dung kangmai de pa sign kam rabo-e. Aliu kangmai treasurer haisi di khaira pageng bamme. Treasurer haise trustworthy person expense na keeping account. Ja. Rangkang kumboga wakhai si, khon simai, taliu simai, account majijiu thin simai, malum kabui maidung kangmai haisi ga. Ya, treasurer leng, church gasuniu phuilujiu khai rai. Pa haisiniu, church gu budget, maksai Vacation Bible School ga thinpiu rabo, pageng kabambo, rangkang haijiu pageng bamme, thaikum leng haijiu bamme chiubo si, paniu chiujiu machak pailujiu, paniu direct fundraise di kamsui-e, church gasu, church gu income gasu kam rama, maksai palin lam gasuniu fundraise katam ga kam rama, sibo gu fundraise gu policy tam tam gu chiujiu paniu taliulujiu chiujiu tuhoi Vacation Bible School haise chiujiu conduct thiu sui-e. Pagu account haise kanguibo, kampadbo, thingkhai mibo, liukhai mibo, chiukhai mibo, sakhai mibo si account si kam masan sia Vacation Bible School kaloi panai si chiujiu church gu treasurer khuga ma, maksai church gu accountant khuga ma chiujiu submit thiukhai. Bill haise chiujiu kam masan sia chiujiu malum kabuimai, rangkang chakhin chaleng ga thinpiu mui thinpiu khai maidung kam chiujiu kam nai. Secretary, depend on who can keep the legible records, ya. Paniu record thin simai, rao matin titi simai, wa thinpiujiu, wa rao pipa kin pading yak wimai, maksai wa rao pa kasimai. Secretary khat haisiniu dechiu kam ralo sira advance ganiu publicity, announcement haise pa kam ra pagan. Tuhoi di mating ga Tamei Town ga Vacation Bible School bamra leng jeng gasuniu, tuhoi publicity haise WhatsApp ganiu rama, Facebook ganiu rama, telephone gasuniu rama, maksai banner kadi dibo chameng poster kadeng lujiu chiujiu bazar kum tingga khai bibo, kalong ga kum ting khai bibo, maksai direct Vacation Bible School bamra leng jeng gasuniu, che rolujiu, paki kikhun ga namaidung kangmai tha kumara me, vacation bamlajiu bamme, siniu siga wang ga jaokhailo, wang jaolo, sichiu kam rabo-e chiubo advertisement se paniu chiujiu kam ban rai. Haichiujiu jao sui-e, haikum mai jao sui-e, haichiu kam rabo-e, maksara mengjiu, khaniu khat tudi chiujiu pamun niu tudi, ya maidung kangmai tudi kukhai-e chiujiu vacation ga kagao raleng pageng bamme. Paniu wa hina si chiujiu kam rabo publicity pakhiang si paniu kam, siroi nuajiu di chiujiu Vacation Bible School ga pageng kabambo, arik pageng kabambo, teachers mai gu handbook, student workbook, pakhiang si chiujiu paniu pageng kabambo list hina si kamlo. Siroi nuajiu Sunday School ga saso jaoralo, student mai, paliu kangmai saso jaoralo sibo gu list haise paliu paniu kam kamak mak sungga, vacation bam, school bam kamak mak sungga si hina si di chiujiu paniu list si kamlujiu chiujiu, wang wang ga mibo tingga haibo, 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 ABCD, haise class 1, haise class 2, haise beginner primary chiubo si paniu wa hina si chiujiu kamnai. Chiujiu VBS wangga teachers maileng chiujiu pageng kabam si paniu handbook bidadi khakhai bidadi taliu kharai. Director, director haise dekum mai, director lungga, Vacation Bible School lungga chiu-e. Siniu director haise kawibo mai, spiritual kathiubo mai, Tingwang gu ladlui si kamsukbo mai, Tingwang gu ladlui khoilujiu Vacation Bible School wangga namaidung kangmai tu counselling kam kangammai ya. Pa haise pijiu tuhoi namai kasiara mangao kamakmai di bamme, mai gu aga katan mi di bamme, papui piu cham piu kamakmai di bamme, sikum maidung kangmai tu kua koi nang kulu wangjiu counselling kam mawi, Tingwang gu ladlui din mawi dinkhai raleng si director gu pangam kadibo khatleng. Pa haise musician, maksai chalui kathiu maidung kangmai praise and worship ga, maksai program hao kamak mak sungga, pawan mak sungga, siniu majang lujiu chalui katijiu khat khat pakhiang si pageng kabam mai hina si kamrai. Teachers gu handbook, workbook pakhiang si chiujiu paniu phuilujiu, haina si haibo kati rabo, haise hai kati rabo, chahiu khat mak sungga, hapta khat mak mak sungga chiujiu paliutu pi Sunday School teachers tu kangmai, maksai Vacation Bible School teachers tu kangmai tu pipa masungjiu, paliudi well study haise bamlujiu wang namaidung kati raleng jeng gasuniu, pawan wang kamak mak sungga chiujiu paliutu are rami sidi, njankhai bi, njankhai bi raleng pageng bamme. Kasia Vacation Bible School wangbo tingga haikumbo director haise kamkhai ma, sikhai ma chiubo tingga, teachers tu kangmai di, de paliu teachers no di sima, pa nai niu wangga, pating niga niu wangga chiu, pagu are phutpad ga chiubo tingga, palu hanchali bamdadi chiujiu, wibo gu palu paracham hai center idea, maksai explanation tam tam gu kamrabo si chiujiu teachers mai, babu maileng di chiujiu kengjiu pawan si katin nang lu kamak si bamme. Sini jeng gasuniu director haisiniu haikumbo hina si chiujiu taliu khat raleng pageng bamme. Kanam manai, kanam mo haise recruitment of VBS teachers haise para kathiubo khatle. Vacation namaidung kangmaidu, Tingwang gu ladlui katikhai rabo, chalui katikhai rabo, chalin katikhai rabo, maksai phijiu Tingwang gu ladlui sira leng katikhai rabo chiubo si para kathiubo khatle. Sijeng gasuniu sikumbo mai haisidu, kadaboga haise, katipao leng kadaboga si, kakheng thiu mawi, hainami buide, hainami chade chiu khaoda aliu kangmai Vacation Bible School gu katipao teachers leng kadara pageng bamme. Pa haise qualified thiurabo-e, pa haise born again person thiurabo-e, pa haise Tingwang gu ladlui sikam sukmaidung kangmaidu aliu kangmai kadara-e. Chiu makbo tingga, Vacation Bible School gu uja thiulo, thiu mangiubo, sa mangiubo, khopiu tubo, khaini tubo, talap tubo, sikumbo gu katipaodung kangmainiu, namaidung kangmaidu katikhaibo tingga, namaidung kangmai mala pa, chiu paliu gu lunlung chiujiu kam masalu kabuibo di kengga bamme. Sijeng gasuniu Sunday School gu katipao, maksai Vacation Bible School gu teachers haise aliu kangmai kapabo tingga kaphui mui lujiu kapara pageng bamme. Vacation Bible School bambo tingga, de chiujiu class haise aliu kangmai divide thiuralo, maksai divide nzan pairalo chiusira. Kakengga church mai kakengga class haise nzan paibo haise chiujiu paliu gu school gu class haisi lujiu chiu nzan mai di bamme. Chiubo tingga school gu paliu gu class haisi lu nzan mai tingga local church ga namai kengga chiujiu paliu chunsajiu Vacation Bible School jao ni bamdi chiujiu paliu leng room mahajiu jao kamakmai kengga paliu chunsajiu sabo gu report haise chiu-e. Sijeng gasuniu Vacation Bible School leng jeng gasuniu paliu gu class haise divide thiubo tingga, wi kachangbo haisira paliu gu tingkum. Paliu gu tingkum sai suijiu chiujiu class division kamkhaibo siniu wi kathubo khatle. Palamra aliu khuga kasiamara school kiu kuma manadung kangmai di bamme. Sijeng gasuniu school manadung kangmai si aliu class 1, class 2, class 3 gu sai suijiu nzan paibo tingga sikum mai leng kang haise jaokhai rabo pawan si room si hamne. Sijeng gasuniu paliu gu tingkum sai suniu nzan khaibo si wi kathubo. Tuhoi Vacation Bible School ga section mangiu charuk thiujiu bam bamme. Beginner, primary, junior, intermediate, senior, young and adult. Siga si tuhoi 0 ganiu 5, beginner, 6 ganiu 8, primary, 9 ganiu 11, junior, 12 ganiu 14, intermediate, 15 ganiu 17, senior, 18 ganiu rilam si young adult chiujiu class nzan khaibi si namai leng chiu chakhon ha kathubo khat thiujiu hai chiujiu bamme. Sijeng gasuniu class nzan mai tingga phui mui lu nzan na pageng bamme. Program gu activities haisi di chiujiu aliu kangmai program, Vacation Bible School bambo wan-ga activities si kam mawi gap, activities si kam lung gap chiujiu VBS haisi namai leng lung gap chiu-e. Katichang katikhaibo roi na makjiu paliutu Bible Adventure Time jiu, Tingwang gu ladlui kholujiu tuhoi paliutu pachai tam tam gasuniu chiujiu mania tu kadin masuang lujiu, paliutu Jesu Khrista niu pakhomaidung kangmaitu majang lujiu, tarua panai kha thiukhaibo kumbo sikumbo si wang pagu pameng kholujiu, palun kholujiu kamlin khaibo. Maksira Adam panai Eve tu damsubo tingga Tingwang niu taniang khulo haichiujiu damme, haichiujiu chamaitu dambo-e chiubo taniang chake lujiu chiujiu kha kumbo kamkhaibo si kawibo khatle. Worship, singing haisi di chiujiu namai leng worship gadi singing haisi di paliu chunwi khaibo-e. Chalui khai katikhaibo tingga, ai kating miniu pungkhat chalui baiha thiura leng pon mibo tingga, minute kariu lung tingga chalui katikhaibo tingga si tu mira-e. Chiuniu namai leng chalui katikhaibo haisi di chiujiu paliu kangmai wi kachang wibo, namai chalui thiunibo. Revival kalu, great revival chiu dingga bambo chalui thiujiu paliu Tingwang niu siniu machao kamwibo-e. Tingwang tu thonbo haisi chiujiu namai khuga kengna ga bamme. Niu games and recreation sidi aliu kamkhai ra pageng bamme, craft haisi di kamkhai bira pageng bamme, outdoor game haisi di kamkhai bira pageng bamme. Games haisi chiujiu palin lam palujiu paliutu tam tam Bible gasuniu khoi pad, maksai tam tam gasuniu khoi padlu katikhai raleng. Maksira craft haisi di wa mania dung phu ong lujiu chiujiu pageng kabambo haisi chiujiu paliutu kamai di katikhai raleng. Paliutu chiujiu game katam tambo haisi nui maksai paliutu pijiu entertainment tam tam ma haisi di chiujiu katikhai raleng. Pageng bamme chiubo si din tao khai. Chiu haiga siniu aliu kangmai phuilam matingga Vacation Bible School calendar. Kasia maidung kangmai ra, tuhoi jiang sum ne kangmai di bamme. Kasia maidung kangmai ra hapta khai kangmai di bamme. Kasia maidung kangmai ra hapta ne kangmai di bamme. Vacation Bible School haise tuhoi aliuniu thin kabambo materials haise 10 days gu syllabus se. Jiang namiupui 10 gu. Chiusira, namiupui 10 gu arik khong gasuniu, jiang sum nai kamkhai tamibo, hapta khai kamkhai tamibo chiubo si poina ra wangtang kamakbo bamme sijeng gasuniu, jiang 10. 10 days haise chiujiu paliu gu, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, chalui bidi, maksai lesson plan, lesson bidi, maksai games bidi, devotion guide bidi, namiupui 10 gu si pakhiangse haichiujiu taliu khaijiu bambo siniu, 10 days haise chiujiu kamkhaibo siniu, namai lengdi, siroi namajiu di paliu gu syllabus di wijiu si follow chiubo si di bamme. Chiuniu paliu kangmainiu Vacation Bible School wan ga haise, paliutu haise tuhoi timetable haise taliu mawi lujiu, teachers mai lengdi, student mai lengdi, timetable se taliu mawi lujiu khai bira pageng bamme, teachers prayer fellowship se pageng ncham bamme. School manalung maksai student maidung kangmai wang kama masuangga, teachers maidung kangmai wang rai lujiu, kakheng thiu masuangbo, paliu gu lesson nthainai kati rabo gu, nthainai paliuniu chalui kati khairabo, nthainai hapra chamdi khairabo, chiubo si wangjiu Tingwang khuga paliu kangmai paliu gu kakheng badam haise lurai lujiu paliu kangmainiu vacation pawan wang matingga, namai wang matingga, chiu namai leng kati khaibose chiu kawibo khat. Tingwang khuga mangiu khai ra lujiu, namai lu kati khai ye sai. Paliu leng katibo tingga di kati wi, namai lu di lukhai wi chiubo si bamme. Sijeng gasuniu, teachers prayer fellowship se raithuboga bamra-e, namai wang lubo saiga, singing, worship and singing time bamra-e, class 1, class 2. Paliu gu syllabus, paliu gu ariga haise, class 1 gu Bible gu racham bamra-e, class 2 piu si chiujiu missionaries gu biography, missionaries gu racham kakeng ga chiujiu book 1, book 2, class 1, class 2 haise chiujiu keng bamme. Siniu sibo si class 1 ga katikhai, class 2 ga missionaries gu racham katikhaibo. Maksai recess palusai game, maksai chalui thiukhai lanbo, paliutu chiujiu pungsum kum tingga siniu chiujiu langkhai lanbo. Siroi namajiu di, namaidung kangmai di chiujiu langkhai lubo saiga, tuhoi namaidung katibo gu, oja maidung kangmai, teachers maidung kangmai, kanamga teachers sharing time. Nthai paliuniu nin tingga, kati kiu tingga, dechiu katikhai milo, sina kina tu taliubo tingga, sibo beginner maidung kangmai si katikhai tingga, primary maidung kangmai si katikhai tingga, si kamkhai maina, si kam wangtang ma, si kam chiu evaluate thiu lanbo. Teachers maidung kangmai wang arong chiujiu pageng kabam masi, soina sira chiu kam khen thainra, chiu kamkhai mi chiubo gu si paliu kangmai discuss chiubo kakhen chiu arong si chiujiu kanam nai. Kanam wanga paliu kangmai chiujiu bamlan di kamnai. Special days haisi di prak tibo khale. Tuhoi Monday, Tuesday, Wednesday ga si tuhoi di meeting ga date 5 mai chiu kha. Date 5 mai haisi cleanliness day. Cleanliness day chiu khaiboga si namaidung kangmai chamai kai kabam tingga, chamai ringniu kabam tingga, kaisum kabam tingga, saoniu lung masan thulo, saoniu papon pam phai pani khai masan thulo, saoniu paniu nit phung maklo, saoniu paniu ki masanlo, saoniu papum masanlo, saoniu patham patham phung milo, panpan siang pani khai mi, pakhai masan lungkam sanbo. Kadabo wan sia. Koi sikum tingga, khangkhat khangnia tu kada paibo tingga chiujiu lung masan si pageng bamme. Ya. Lung masan si wichang wibo-e. Sikumbo si chiu namaidung kangmai, na gasuniu pi paliu gu lung chiu lung mira leng, hakumbo day haisi bamra. Labor Day, ya. Kasi amra paliu kilung ga wang changam ni kam si sun. Paliu papiu, piu lang bamdi kamsi chiubo tingga na, tingkhang ma tingga changam papui piu dang kha si makjiu lung kami makeng bamdi, si gasuniu Labor Day haise, chaphi phi chiujiu changam kamjiu, taten chiujiu lungbo gu, lu haisi di katikhai raleng. Ya. Niu tuhoi namaidung kangmai naliu pencil thiu bamna si, dega nidaobo. Pencil da thiu kabam si papiu di mai, chalu ganiu mai, nakhat chalu phi jing lujiu, mai kasuang dui toi toi, tingphu, tingsa, ting tamang chiu, tapat pui chiu, chiu tingga me, paliu kasang de toi, toi, pilu wang de jiu paliu leng lukhai chiu kumboi, chiu si pi sira leng paliu tu pi changam kam mali khai wang. Haikumbo si paliu kangmai si makjiu lung hang tingga papui papiu chariu si makjiu lung kami ma de keng bamme. Inspection day haisi di chiujiu pastor maidung kangmai, maksai committee maidung kangmai, zang jiu class, class ta jiu inspection haisi di bam khai. Cultural day haisi di pageng ga bam, apui piu pon haisi pi khaibo. Ya. Sikumbo wan ga haisi chiujiu paliu tu pui papiu maidung kam de information pi mui kha le jiu paliu namai gu da apo pe apui apiu masa azat gu phai ni haisi pi khai raleng chiujiu. Papui papiu mi tu de ding khai ra chiujiu paliu tu de pi wang khaibo. Witness day. Kalu ding kami kumjiu, paliu si kalubo si chiujiu kha ni khaibo wa ti wang paliu niu pao khaibo. Special award, si sa kana manai, daolu wi sa kana manai si chiujiu, mathiu tu pijiu te chiu trong khaibo. Kam, lang chiu trong khaibo haisi di chiujiu namai leng na kuibo khale. Chiu ni kumbo gu budget haisi di chiujiu planning committee maidung kangmai niu taliu mawi lujiu taliu khai raleng pageng bamme. Kaloi banai haisi chiujiu paliu kangmai niu, paliu kangmai tu pijiu chiujiu paliu activities, paliu niu si kalubo, paliu niu chalen min si kalubo, paliu niu mai Bible memorize si kalubo, masa paliu niu den den lu kam si kalubo haisi pijiu paliu pui piu masong ga kamling khaibo haisi prak tibo khale. Chiujiu daolu wi sai, chiujiu VBS gu procession haisi di chiujiu kalong pi taron khai chalui chiujiu paliu taron khai. Siroi namajiu paliu niu 10 days lungki ga paliu gu workbook paliu ga rek si bamme, paliu arek ga paliu niu tuhoi namaidung kam niu painting wibo, color tha khai kamibo kumbo maksai paliu niu homework kam khai nung kumbo sikumbo hina si pijiu paliu pui piu maidung kangmai tu paliu gu workbook ramme haisi chiujiu pi phui khai raleng display thiu khaibo. Sikumbo haisi de chiu je VBS gu exhibition chiu je di kam khai bo si ni kawibo kha, si de kana manai haikumbo haisi chiu je kam khaira leng pageng bamme. Sini tuhoi Vacation Bible School haisi bamra leng pageng bamme. Ai, ara mi church ni Vacation Bible School bam maksai dao lakge. Chiu mi sira Vacation Bible School bamra leng de ga de chiu zai kam lu sira, materials haisi pageng bamme. Materials haisi nde dao ni kam ralo, nde chiu kam ralo, nde gasu ni dao ralo. Ya. Wahai aliu LNB maidung kam mane tuhoi, wi Bangalore gasu ni phungwang lo je tuhoi aliu kam mane. Bangalore ga phungwang lo je kam ko bam si, haigasu ni aliu Vacation Bible School June ga bamme chiu tingga, June last week ga bamme chiu tingga, June first week ga ni kam sira, niu gu VBS gu program si success si tami ra wai. Palamra, wi Bangalore gasu ni hai wangtang masi, hiu khat song theng. Chiujiu tuhoi tadlu phungwang masi niu, haisi pawan si aliu di phui mui lu je sise order kam ra ye, maksai ra nde kumbo, maksai nde ganiu kam ralo chiu si di, chiujiu planning committee wa hina si director maksai secretary dung kamai, maksai haikum si pawan wangtang kama mak sungga taliu mui, taliu zong kharai. Tuhoi Vacation Bible School materials haise tuhoi student workbook bamme, teachers handbook bamme, director handbook bamme, awards bamme, certificate, badge, devotional guide, visual aids, subtitle, memory verse, tuhoi tamtam di T-shirt bidi bamme, cap di bamme, siroi nama wristband di bamme, tamtam haise namai leng pageng ga bambo hina si chiujiu aliu, paliu gu paliu leng din de pageng bamlo chiubo si, phui mui lujiu, taliu khaira leng chiujiu, Vacation Bible School bam kum mak mak sungga wa hina si taliu mui taliu khaira pageng bamme. Sijeng gasuniu, tuhoi Vacation Bible School haise para kathiubo kha, church gu ministry ga namaidung kamai taliu khai si para kathiubo kha le. Sijeng gasuniu, tuhoi church gu ministry kamjiu kabambo, pastor mai, maksai aliu Sunday school gu teachers maidung kamai. Maksai aliu Vacation Bible School gu teachers thiura maidung kamai. Aliu haisi local church ga, aliu local church ga haikumbo bam makjiu, Vacation Bible School bam mak niu sira, aliu pastor maidung kamai de aliu kachu khaijiu, maksai haikumbo si bam maksai dao lakge. Haikumbo bambo haisiniu namai leng di church gu ministry di kawibo kha le chiujiu aliu kamai awareness khatdi aliu puipiu maidung di aliu kamai kati khaira leng, kachu khaira leng di pageng bamme. Chiulujiu Vacation Bible School haise bam wi bam khailo, bam khaibo tingga namai leng di wi, church di wi, siroi nama di chiujiu church di kengga mawi seng khaijiu chiujiu, Tingwang ten thiubo ga pasiu chabo church, mawibo church, maksai church gu ministry ga di, pasai future leng, pasai leaders thiu wang rabo mai leng di kengga gengbo bamme. Sijeng gasuniu Vacation Bible School gu importance para kathiubo si, siu kathiu ramme si chiujiu aliu kam ne keng si mane. Sijeng gasuniu nthainai gasu aliu lenbe chiuse sinang gadi, namai kabambo maksai namaidung kamai leng jeng gasuniu aliu kamai haikumbo program si taliu wi, taliu khai ra pijiu, namai leng Vacation Bible School haise kamkhai ra pathao-e chiubo si nthainai maisiniu khuga chiujiu dintao khai-e, kingkhai mathiu, kariga Tingwang niu paikhaibo thiu milo. Amen.